Tous, mes amours, ça fait plaisir. Vous le savez, hein, Assistance humanitaire d'urgence, l'une des meilleures organisations en Guinée-Conakry. Faut le reconnaître, le bureau se trouve à Mamou, voilà. Mamou, ville carrefour, Mamou, la ville cosmopolite, mes amours. Ça fait plaisir de vous annoncer qu'à Mamou, il y a les ethnies, il y a les différentes ethnies qui se retrouvent dans cette ville. Très rapidement, mes amours, je vous présente aussi les condiments que nous avons trouvés pour la cérémonie de mariage qui est prévue, Inch'Allah, pour le lundi à venir, c'est-à-dire le 22 décembre 2025. Bien sûr, miɗo welti moƴƴa non, je fais coucou partout où vous êtes, haray ko teddugal e moɗon, e partenaire men Bus woni ko walliti en sonnaaɓe Moro, e partenaire en moodi heewɓe buy, ɗum liltotaako, haray on fof moɗon ko addu ɗon, ko woni ko men hawtiti ɗo, men soodani en ɗi piiji, on tini ɗum ɗo ko condi basalle ndin ni, haray ko ɗon hannde waɗa ɗum ɗo. Ka suppu, en waɗay kadi ka maafe toori. Haray ko teddugalle mo. Meɗen jooni min wooti maafeeji ɗi, min wooti defudu ndu moƴƴa non. Haray ɗum ɗo kadi piiji ɗi, oh, non, non, non. Ɗum ɗo ɗon anndi ko aromji ɗin ni, fii ka riz gras. Ɓay ɗen heɓi wureeje ɗiɗi riz gras ko teddugalle mo. Ouh, ça fait plaisir, hein? Ɗum ɗo ko fii wureere riz gras nden. Ɗum ɗo kadi ko fii riz gras on. Ɗum ɗo ko fii suppu on. Ɗum ɗo ko fii foññe kon. Woni ɗo wuurde wadde ñebbe an pour 50. Hey, les partenaires sont wow. Mes partenaires sont fidèles. On peut faire ça. Musidɓe teddugalle moɗon, hara meɗen salmini on, meɗen jarni on, meɗen weltani julɓe Allah ɓen fow, hara ko teddugalle mon. E hino kadi haray laayi on, e hino kadi maagi peni on. Haray non hiɗon anndi musidɓe, en fow meɗen welti, meɗen salmini on. Musidɓe no yirɗon non, haray ɗum ɗo fof ka maafeeji waɗte. Merci beaucoup. Merci à nos millions de partenaires. On fof moɗon hiɗon weltana, meɗen salmini on kadi moƴƴa moƴƴa, meɗen jarni on. Nous vous disons grand merci de la confiance. Donc ça, c'est un premier. Haray kadi bidon nebban kadi, watto kadi o bidon nebban mo soodunoɗen to ɗe. Haray ɗon anndi jooni en heɓii bidon nebban ɗiɗi. Wala ngaddan o bidon nebban on ɗa. Moɗa kañum e saaku basalle. Donc hino ɗo kadi bidon nebban gooto, haray en heɓii bidon nebban gooto. Jooni woni bidon nebban ɗiɗi. Ko waɗi ɗon anndi riz gras wureere ɓe ƴetta kilo 10 nebban, parce que ko barabara. Ko barabara ko 120, 122, pardon. Haray ko bidoru ɓe, ko non woni on tini hino ɗo jooni en heɓii saaku ɗiɗi basalle, en heɓii ɗo bidon nebban ɗiɗi. Haray ɗon anndi en waɗay nebban nan ka suppu, en waɗay ka mbaƴƴu. Mi hoolaaki e ɗum ɗo kadi yona e fii watte ɗum ɗum kadi ka ñebbe. Ɓay ɗen prévoir e ñebbe, ko ñebbeeje ɗe wonɗen e hiɗe ɗo. Musidɓe, haray ko ñebbeeje ɗe won ɗo, en heɓii ɗo pour 50 ñebbe. Haray ɗum ɗo ko foññe kon ni, foññe laaɓu ko pooredaaka ko musidɓe. Haray ko ko woni ɗo. Haray meɗen salmini on. Onon ɓe partenaire ɓe ƴettuɓe mbuuɗi jonni men fii o haaju. Meɗen tori Allah yo Allah ɓeydan on jawdi ndi. Yo Allaahu lanɗo subhaanahu wa taala on ittu ka bawgal makko, okkora on jawdi de plus. Hara wallita miskiinaaɓe ɓen, hara waawa heɓude. On va marquer la pause. Min soodi foññe pooredaaka on, haray ko teddugal, foññe lootaaka quoi. Hara hin ɗo pooti 100. Cent, ɗum ko cent, ko 100 pots non, haray ko teddugal e mon. Haray kadi no ɗo maaro kon on tini, haray ɗo kadi ko ñebbeeje ɗe woni ko ɗo, ko teddugal e mon non. Non ɗo ko saaku ɓira on ni. Ko waɗi ko soranɗen en saaku ɓira, hiɗon anndi en taƴi o haaju, haray haaju on hiɓɓi. Ɗon anndi kadi jiwo on ko wonɗen jommude kon, on kadi haray tigi tigi on, moye makko ɓen alaa feere. Haray ko wonɗon e Conakry. Donc haray tigi tigi on ɓeyru ko heɓuɗen kon nafakkaaji ɗin. En waaway defude sennoɗen e maɓɓe, haray waɗay huunde wootere nde nani. Haray ko teddugal mo ngo fanga damba holuɗen. En heɓi ɗo wureeje ɗiɗi riz gras. En heɓi wureere ñiiri laaɓunde wootere mo kilo 50. Hara en heɓii kadi e mbaƴƴu, en heɓii wureere mbaƴƴu, en heɓii wureere ndappa. Mo kaɓe pot 50, pot 50, en heɓii ɗo kadi wureere foññe. Hara ko mo kilo on pot 100 won ɗo. Haray ko ɗum ɗo woni ko heɓuɗen, ko teddugal men heɓii kadi wureere ñebbe. Haray ko an ɗo waawuɗen musidɓe, meɗen weltii. Si tawi kadi feere toori heɓike, haray meɗen lanndii ballal. Si tawi jooni haray ko maapini en ko fii maafugol noon ɗii ɗo jooni nafakkaaji ko heɓuɗen. Min ni on nagge ni no heɓire 5 millions 500 mille. No woodi musidɓe men ɓe Allah okki jawdi tawata ɓe wala faalaa ittude sadaka. Haray c'est une opportunité yo en soodude nagge hirsen ɗon. Jamaaji ɗin fof tawtay e o haaju ɗo, haray waɗe sadaka men ngon ɗon nde wootere meɗen tori ballal moƴƴa. Tawi kadi ko kilo, kilo tew heɓuɗen ko soodude meɗen tori ballal. Si en ndaari noon ka meɗen nga, wureere riz gras nde kilo 120 e wureere, e tawi kilo 10 tew. On tini, haray ɗo tigi tigi on, si en walliniɗen, heɓi coggu nagge no ɓuri moƴƴude. Ɓay on tini, haray ko haajuuji ɗin ɗiɗi jokkuɗen, meɗen torii ballal. Meɗen weltii moƴƴa, meɗen salmini on. Nani, Assistance humanitaire d'urgence reste parmi les meilleures organisations en Guinée. Il faut le reconnaître. En une semaine, nous organisons une cérémonie de telle, franchement, de taille pareille. Haray, franchement, meɗen weltanii Allah, meɗen weltanii partenaire ɓe fow. Donc, c'est pour vous dire que les partenaires se donnent les mains pour réaliser cette cérémonie de mariage. Hara meɗen weltii, meɗen salmini on. En tout cas, grand merci à tout le monde. Haray ɗo ni ko yettollan ɗo ni partenaire ɓe ko kadi woni ko neldi en mbuuɗi. Haray Madame Hawa, Madame Hawa Jaabi. On ko Italie woni. Ɓen non kadi haray min mini joyi koy ɓe yawka maakiti, ɓe ɗaɓɓana en koye lalorde ɗe. On tini, ɗum kadi ɗon anndi si ɗan jombude ko maa kadi kippano. Haray sereliiji ɗin, sereliiji ɗin kadi. Hoy mo musidɓe hewti ka meɗen ɗo. Waawi tinde jooni si Allah muuyi. Meɗen welti, meɗen salmini on. Haray musidɓe jooni en sey jaraɗi. Wassalam.